Ole dadinggu, takalada ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Tomam data renge po ne li'na Miorinda Maromba Yesu Kristu, mainda kata sambayang kata dengi patulu pagata awali bara Ngiau Matua. Mainda kata sambayang. O Ala Muri ma apadadi ge langita tana lapata ngara dukana kateri ina we. Apadadi ma same atapia awode-wode agosa-gosa ne punu tana. Ayama ga li'i pareta li'i panunga ga'inagu tilu toleka ata mangeda kilorama ka enga ge ba ma pamanawara wikina ia mono ia. Ka marengena li'na mono ngarana lubili mago Ama tulu maga waini Ngiau mo amatua. Ga'ina ne li'mu parengemu parengema yudikia kambonda lawe ate danama ia bu ata ia bu ata. Lima go Ama renge mata bayama, wo'opi nda sala bokala paraima. Oro ngarana Ana manemu Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'na Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, pera dengada, torada ata mila. Tadeke wa'i wali surat Takira Ndandi Mema, ndondo pamalangi Toko Dauta, kawuku a 82, mata a ka-3. Lunggu ina ne li'na Miorinda. Tekiwe aina takana tubana ata amila mono lakawa ana lalo. Yana tora taguna ata apodana pindala mono ata nda kolenge. Baku ole dadinggu, ndai be ia ata nda mbani, nda kangaruka, tudana bata etako bata rengeko li'i, tutuna ana ata paama, ana ata bendera, papaselada wali nggoludana, ba lakana rawi kongge ne abokala mono lakana sala takako. Notongge hakim mono jaksa adeimba bana riti. Kabaina ko peina torana nami ana ata mila. Tarenge domo kaiwe torana nami ana ata, ata ki'i. Ndana kole kingge patora pataguna amera nggai. Taka li'na Miori netina parengenda, kawuku 82, Mazmur. Na iala na bowo nda lara amanandi. Ga'inanggu katapakako ene atena mono aina takana. Neme atena na tena kaindage. Neme andenga na ndenga we kaindage. Mono olendi aida me ana ata, ata ki'i lunggu inanda. Ole dadinggu, Mazmur 82 parengenda, li'i aaro mbarada ata kalada, atorona mboto, hakim, ngga'i kapakako aina takana. Ya. Mata a ka-3, lunggu inangge. Ngga'i nanggu paama-paama, karawi ngge ne atena. Olendi aida me mawine walu, kabani walu, lakawa ana lalo, mono yada torada, ata akurang kalana, ata nda kolengge. Li'na Miori netina parengenda, na palolengge. Ngga'i kandata wanggo waikangge ne mboto bibita awaina mbaranda. Mono kata olendi aida me ana ata mila. Aina kaina iala, nyadona iala, abununa manawara mbarana ana ata, ana amila andengo. Amin. Mainda kata sembayang. Muri tulu maga. Ga'inagu neti li'mu parenge ba ma netina. Ina kaina yo'u ba manawara ma same ata abunna dira kasala. Ata denga ata doku kalima kaiko same ba mamanawara di ole ata ma. O Mori, nda matalu kewe ni li'mu ba mpakako we tilu tole kama. Oro ainana makalairogu, waini Ngaumu amatua ga'inagu kama kole kono pwesi mon dakota mama pakako we. Lima gu Ama renge mata bayama, wo'uk mene sala bokala paraima. Oro ngarana Ana manimu, Maromba Yesu Karitu. Amin. Ole dadinggu, nduka kina netina li'na Miori parengenda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe we, mono paratungge ngidigi bara ole da wadeka, oro ainana ta dana bana, mono ta marenga-denga mangini YKB Sumba, ta talar ngeni li'na Miorinda, Maromba Yesu Karitu. Maringina.